Shvngbe kaq svng pàmvrá dini rø vdu we gvray dvpù shvngmøng kà nø Yohan lèga 20:11 kèní 18 hø Madela mè Mari svng dètánshì we. Mari nø lúngdøng dvgv̀m vdv́m lvpmø̀ng rip nø ngø̀e. Ang wedø ngø̀ sórí ngupshí nø dvgv̀m vdòng svng dvjaqò nìnø Yesu vnvl vyv̄l laq mà yv́ngø belaq mòng gwáshì we muqlàng dvzv́l vní gǿ nø vgō lvp tiq gǿ hí lvp tiq gǿ rong we svng yv̀ngòe. Wegǿ níí ang svng svmaré mèá pawá èngøe v̄lòe. Angí angní svng ngà vkàngpè angmaqí baqò nø kayv́ng gvlaq mà we mvshv́ngò rvt ngø̀nge v̄lòe. Wedø shø̀n dv́ngí ang lvp poqshì nìnø Yesu weyv́ng rip we svng yv̀ng bǿà. Inìgø Yesuí we svng màmvshv́lrò. Yesuí svmaré mèá pawá èngøe. Nàí kagǿ svng èláòe v̄lòe. Marií wepè nø kūngwáng vsùng pè íe lánò nø ang svng vshaq pèá nàí ang svng èbaq vpmà nìnø kayv́ng nàrv́laq mà we ètánngò ngàí baqlv́m íe v̄lòe. Yesuí ang svng Mariá v̄lòe. Ang lvp poqshì taq sórí Hebru kàí ang svng Rabani v̄lòe. Yakà nø svra pè wa kà íe. Yesuí ang svng ngà svng mèzø maqnøng kadø íe wani ngà nø vpè yv́ng svng shvni mvrvlaqshaq ǿngàe. Iwe ngà vnvmrì svng èdi vp nø angmaq svng ngà nø ngà vpè nvng namaq angpè ngà gvray nø namaq gvray yv́ng svng rvlv́m mà weí èv̄l laq mò v̄lòe. Madala Mari di ráì nø coqcv́nrì svng vkàngpè svng ngàí yv̀ng bǿngà v̄lòe. Vrá angí angcv̀l v̄l dá ràrì shvngbe dvtáòe. Dini gvray dvbù shvngkà tá lú nì we shvngbe kaq svng gvray í laq í shvmv̀nnøng.